Subhanallah. Wah, tega sekali. Wali mencar cece asal. Koki. Koki. Rarai di Maimuna, dah, sendiri. Kita mau maru kumpre. Tinggal wa'u. Kemungkinan menurut nggomi ke belum tentu jadi kepastian bahwa Lilis ka iha lono. Laina, laina. Au mu pangangahan sena kai ru'u nggomi. Nah, ne'e nggomi. Iya, wa'u wali ra Ruma e, wa'u ngango wali dunia. Nahu ke po jare dou doho. Iya, iya, ngango wali Dae Koki labo Maimuna. Ti wara ngala-ngala na ngala. Eh, au maksud ke? Ternyata na ke pala, Lilis lope-lope. Wara ku ni hila. Pala nahu re na ke situ. Nari-nari ncau, nari-nari ncau. Ire be saki nahu ke. Ire. Cu, cu, cu. Aiya, au si. Eh, kok kita sabar ya, kok kita. Iyo tuh, mada, oh, mada ita. Kita mau mesti jam tadi nggak om hari ini. Tapi aku sih, iya, kita mau bang, boleh kan bisa. Iya, cukup, cukup, cawan terus. Nah, ikut. Itu, itu. Ih, kau bilang Maimuna ma selingkuh. Iya, fine, fine, fine. Kau selingkuh, deketin selingkuh labo Lilis. Ini, Lilis, kampodu, kampodu kan? Sini kampodu, ede ka ngau cewek, oh. Iya, iya, 100 juta. Lah, kok aku nela Finisa? 50 juta, 80 juta Finisa? Ire. Ini, kasih jatuh rumah mulu. Ire. Ketai kerja dikit ini. Ma lao tabe nggomi? Ya? Ma lao tabe nggomi? Oh, ne'e lao wa'a jus alpukat ru'u dou ma mura ra mbonto. Batu ita. Ya udah, mantap lalo. Bye. Da wara ja ra honda ro oto ndi numpang kai doho. Da wa'u ja ndi lampa. Kau tenggo. Wah, susah. Susah tu ya. La Junari ka, la Junari wunga lampana ka, na lao tabe ka ando ke, iya, iya, caru nahu kerjain wa'u ando ke. Kurang ajar. Astagfirullahaladzim. Ta ila kai kanggo mada ntuma lampa. Astagfirullahaladzim, Ruma e. Nomor sampure. Si kurang ajar, ntuma lampa karambe. Nah, sana deh. Astagfirullahaladzim. La ka au ke, eda pahu sekali ro. Ngana rifam na boimu. Nah, te bune ku akini re. Eh, eda pahu sekali. Ngana rifam na boimu. Astagfirullahaladzim, nomor sampur sara de. Kurang ajar kok. Ade to ino pula koe. Tipe tengah nari pam na boim. So ade pun nonton. Urge mediku, Allahu Akbar. Kira da sial ja ndake itu. Eh, de sial ja. Wa'ura nifiku sangadi de. Allahu Akbar. Wa'ura nifiku sangadi de ni. Ipi ja ra sial ndake mori Ruma. De ka sada doho e, warna coklat jus nambe. Ra warna orange na. Sial ja mori, astagfirullahaladzim. Lembo ademu mori kiri maimu e. Ruma ra Tala e. Cu, ya. Kodo, oh, sendak kagak ya? Oke. Sarepa hula maimu. La Maimuna puta si ka? Sendak kagak na, Kodo. Ti wa'u. La Maimuna puta ka? Iyo, Kodo, la Maimuna romo. Na wa'ura ringu, Kodo e. Hampa ra selingkuh Dae Koki. Ih, tega, tega ja atur Dae Koki. Wa'ura ndake cina golo Maimuna doho e. Kone na wali kalakati na re. Pala kasi adeku eda. What? Asa wali wa'u jam nggomi Maimuna e, de bune da selingkuh kai Dae Koki. Asa nggomi tahan bune asa da ra waca ka. Astagfirullahaladzim, tipaki. Toge huruf da bune parongge. Ai parongge da ne'e lolowi rau re. Be tau tongge huruf ede. Pala kasi wali ja adeku doe. Oh, Maimuna na, oi. Eh, si Kiki. Pana jan ha'a nahu na, kasi ade di la Maimuna ke. Sejala adeku e. Kongres cek mana? Maimuna. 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 Itu. Mai si. Mai, mai ta dula, mai. Mai. Ta dula, ta dula di uma, mai. Aina ja kandake weki Maimuna, loro ade nahu eda nggomi ke, isi pahu nggomi si kandede weki, loro ndake karu wali. Eh, mati, mati aku nggomi. Apa caki?